Чи отделдиз атанвай подопечныйяр. Чна къе ихьтин мярекат арадал гъанва, День пожилых сувариз талукьнавай. Заз квез виридаз мубаракиз кӀанзава и югъ. Къуй квехъ чандин сагъвал хьурай. Куьн гьамиша чи далудихъ, чи акьалтзавай несилдиз акьул, тарс гудайвал, чи гьамиша чи далудихъ чи къуллугъ галаз хьурай. Куьн гьамиша куь кӀвалера шадвал, берекат артух хьурай, я Аллагь. Чи отделдиз ихьтин къе атана рикӀ аладардай, телевизордиз килигиз, журналар кӀелиз, ахпа ихьтин новостьрикай, культурадикай, экономикадикай ихтилатар ийидай отдел я. Ша буюр, чи рак гьамиша ачух я. Чи руководстводиз, дирекциядиз, и кӀвалахриз гзаф внимание гузвайди я, и чавай жедай куьмекарни чна гузвайди я. Чи отделда медсестра ава. Гьада атай подопечныйдиз врачди кхьенвай ихьтин лечениеди, абур кьилиз акъудзава, давление алцумзава, ахпа температура алцумзава ва маса ихьтин процедураяр ийиз жезва. Мадни чи отделда специалист ава, гьада документация оформлятьзава, цӀийиз атана кас кьабулдайвал, и отделда вацра къене гьам чна обслуживаниедиз кьабулдайвал. Ахпа мад чи отделда медсестра по массажуни ава, гьада врачди кхьенваз хьайитӀа, духтурди вичиз лазим тир касдиз кхьенваз, гьада гьа процедурани кьилиз акъудзава. Чи отделда гьакӀни инструкторни ава, гьада желающий абуруз подопечныйриз, тренажеррал са кӀус кьван, ну, абур упражненияр ийиз чирзава, и физкультурадал гьихьтин упражненияр, гьихьтин начагъвилиз куьмек гузватӀа, гьада гьабуруз объяснятьзава. Ва гьакӀни чи отделда консультацияр проводитьзава, юристдин, медицинский рекьяй, ахпа маса ихьтин герек тир вопросриз гьабуруз жавабар гузва чи отделдин работникри. Ша буюр, квез менфят хьурай, чи отделдин рак гьамиша квез ачух я. Исятда чи гьуьрметлу тир Абидин Саидовичаз са кьве гаф лугьуз кӀанзава, ша буюр квез. Чухсагъул, чун гзаф шад я чи райондин центрда ихьтин яшлу агьлиярдиз къуллугъ ийидай центр тешкилнава, къейд авурвал, са жергеда хьайитӀа, ахтармишна, сагъламвал мягькемарун жезва, инал чпин месэлаяр гваз къвезва. Квез, квехъ агалкьунар хьуй кӀвалахда, квевай кӀвалах гьелбетда важиблуди я, аквазвай кӀвалах я халкьдин къуллугъун. Гьа идахъ галаз гьакӀ квез виридаз алукьзавай агъсакъалрин югъни мубарак хьуй. Чан мягькем хьуй, яргъал уьмуьрар гуй, баларикай, хтулрикай, веледрикай рикӀиз регьят хьуй. Дуьнья ислягь хьуй. Мажибар артух хьуй, сивел хъвер жедайвал, ашкъи къведайвал кӀвалахда. Сагърай. Квез зи патайни за мубаракзава, и алукьзавай сувар квез чандин сагъвал хьуй, кӀвалера шадвилер хьуй, баларикай рикӀиз регьят хьуй. Зи патай заз лугьуз кӀанзава, вакцинировать тавунвай халкьдиз, ну, чтоб вакцинация авун патал, гьакӀ всё равно куьмек жезва. Рапар ягъ вирида. Гьуьрметлу район агьлияр, гьуьрметлу юлдашар, чун са столдихъ ацукьнава. Квез медсестради лагьана, дуьньяда гьалар хъсанзавач, тӀалар-квалар гзаф ава, ягъ рапар вирида, ая прививкаяр, куь хизанар мягькем хьун патал. Генани квез и агьалийриз, виридаз райондин День пожилых людей мубаракрай, квез чан сагъвал гурай, генани ачух столар, ярар-дустар вири кӀватӀ хьана, гьарди вичи инсанар кьилди амукьна кӀвалера тек, текдиз ава, рахадай общение авач, ихьтин чкайриз чун санал атай вахтунда чаз общение жезва, чирх-чир жезва, дерди-гьалар ийизва, цӀийи хабаррикай хабарар жезва. Чухсагъул квез ихьтин стол организовать авурбураз. Гьуьрметлу чи райондин агьалияр, квез къвезвай яшлубурун югъ за рикӀин сидкьидай мубаракзава. Къуй куь кӀвале гьамиша берекат хьурай. Квез виридаз чандин сагъвал гурай. Чи районда жедайбур анжах хъсанвилер, мехъерар, шадвилер хьурай, я Аллагь. Виридаз квез, работникриз, чухсагъул чаз атана эверайдай. Виридан кӀвале шадвилер хьурай, чан сагъ хьуй, гьамишанда. Шадвилер хьурай чаз, я Аллагь. Куьне ихьтин мярекат гьар йисуз тухузвайди я. И чухьтин яш хьанвайбурун гуьгьуьл къачун чаз лап шадвал кутазва. Заз и къуьнтал кӀвалахиз чида куь идаради вири рекьерай хиве авай куь везифаяр кьилиз акъудзавайди я, квехъ кӀвалахда агалкьунар хьуй. Инал чи рахайбуру лагьана и рапар ягъун патахъай, месела. Сифтени-сифте чухьтин яш хьанвайбуру яна кӀанзава и рапар. Чнани коллективди чи ягъайди я раб. Я садни начагъ хьанач, я садаз тӀарвал хьанач. Зи тӀалабун я, вири яшлу инсанри рапар ягъ. Гьа идалди чна чун хуьзва, чи веледар, чи мукьва-кьилияр хуьзва. Зи тӀалабун ахьтинди я. Чухсагъул. Чухсагъул атайдай, гьуьрметлу тир чи подопечныйяр. Заз генани мубаракиз кӀанзава квез алукьзавай яшлубурун югъ. Квезни и районда авай вири яшлу ксариз, чеб гьамишандиз сагъ-саламатдиз хьана, чпин хизанарни сагъ-саламат хьурай, чпин кӀвалера гьамиша шадвилер хьурай. Куьн чи далудихъ гьамиша чаз акьулар гудай, чаз советар гудайвал, гьа инал атана, гьа ихьтин шад ихтилатар ийидай йикъар чаз гьамиша хьурай. Чи стол, чи рак квез гьамиша ачух я, ша буюр.